Selam, paalı dostlar, hoş geldiniz İi Çoban kanalına. Unutmayın yazılmaa kanalımıza. Bu avşam biz teklif ettik bir adamı bizim studiyamıza, onun var haberi resimnerdän. Bizdä bu avşam İi Çoban kanalımızda resim avşamı. Da bu adam annadacek bizä, ne resimnär burada var, hem onnarın istoriyasını. Hoş geldiniz. Это произведение принадлежит Василию Дмитриевичу Поленову, 1889 год. Bu resimi yazdılar 1889-uncu yılda rus yazarı Vasiliy Polenov. Название её «Кто из вас без греха?». Bu resimin adı «Kim sizin aranızda günahsız?». Когда она была представлена на фестивале в Санкт-Петербурге, Александр Третий, правитель Руси, посетил эту выставку. Açan bu resimi astılar resim sergisindä Sankt-Peterburgda, Rusiya imperatoru Aleksandr üçüncü geldi bu resim sergisinä. Произведение ему очень понравилось. O pek beendi bu resimi. А вот название «Кто из вас без греха?», он говорит: «Дмитрий, ну, может быть, поменять название?» Ama bu resimin adını imperator beenmedi. «Kim sizin aranızda günahsız?» Da o dedi: «Dmitriy, beki diiştirelim adını». Сегодня в архивной базе музея мы видим в действительности в этой картине два названия. Muzeylerin arhivlerindä biz varınca bulalım, ani bu resimdä var iki ad. Первое, как я уже сказал, «Кто из вас без греха?». İlk, o ad, «Kim sizin aranızda günahsız?». А второе название «Христос и грешница». Bu resimin ikinci adı «Hristos hem günahker karı». Итак, события разворачиваются возле Иерусалимского храма. Olaylar geçer İerusalimin klisenin yanında. В левой части картины мы видим вот в сидящем, ярко выраженном таком тоне, это Иисус. И рядом люди, которым он рассказывает разные истории про небо. Bu resimin sol tarafında siz varınca görärsiniz İisus Hristozu hem insannarı, angısına o annadêr. В центре руководители этого храма. Resimin ortasında bu klisenin popazları. Они привели большую группу людей. Onnar getirdilär bir büük insan grubu. Если внимательно вот так приблизиться к картине и всмотреться, мы увидим, что у них очень злые лица у этих людей. Yaklaştırdıynan bu resimi, siz varınca görärsiniz, ani bu insannarın suratları pek fena. Впереди всей этой разъярённой группы людей молодая женщина. Bu insannarın önündä siz göreceniz bir genç karıyı. Которая сложила свои кулачки, и она сопротивляется, вот, когда её толкают. Bu karı sıktı avuclarını da istämeer gitmää orayı, ama onu itirerlär. Люди очень агрессивно были настроены. İnsannar pek üfkeli. Кто-то, вот мы видим, в руке держит камень. Bir insan tutêr elindä taş. Кто-то машет палкой. Kimsey dä sopaylan isteer urmaa. И старейшины храма говорят Иисусу: «Послушай, вот эту женщину нужно побить камнями». Bu klisenin ihtär insannarı söleerlär: «İisus, bak, bu karıyı biz lääzım düüyelim taşlarlan». Она грешна. Zerä o günahker. И нам не нужны такие люди в нашей среде. Biz aramızda istämeeriz olsun bölä günahker insannar. Когда они сказали, что её нужно побить камнями, Иисус тогда как бы не слышал этого вопроса. Он молчал. Açan popazlar hem yaşlı insannar dedilär, ani bu karıyı lääzım düümää taşlarlan, İisus sansın işitmedi onnarı da susardı. Потом вновь задают вопрос: «Почему ты молчишь, не отвечаешь?» Da sora o insannar enidän sorêrlar: «İisus, neçin sän susêrsın da cuvap vermeersin?» По закону Моисея её нужно побить камнями. Moisey kanununa görä bu karıyı lääzım düüyelim taşlarlan. Тогда Иисус посмотрел на этих людей. O zaman İisus baktı bu insannara. Посмотрел на эту группу разъярённых людей. O baktı bu insannarın grubuna, angıları pek fenaydı. Посмотрел на эту женщину. O baktı o karıya. И очень отчётливо и громко сказал: «Кто из вас без греха? Возьмите и бросьте в неё камень». Da o zaman İisus büük seslän söledi, hepsi annasın: «Kim sizin aranızda günahsız, ko atsın ilk taş bu karıya». Когда он произнёс эти слова: «Кто из вас без греха?», açan o söledi bu lafları: «Kim sizin aranızda günahsız?», Старейшинам стало как-то не по себе, неловко. İhtär insannar duydular kendilerini prost. Толпа тоже смолкла. İnsannar da sustu. Ушли вначале старейшины. Hem ilktän ihtär yaşlı insannar gittilär. Потом вся эта разъярённая толпа тоже рассеялась, никого не осталось. Büük insan grubu, angıları pek fenaydı, hepsi yok oldular, hiçbiri kalmadı. Осталась только одна женщина. Kaldı sade bir karı. И Иисус тогда ей говорит: «А где твои обвинители?» Da o zaman İisus söledi ona: «Neredä insannar, kim seni kabaatlêêrlar?» Она, посмотрев по сторонам, обернувшись, говорит: «Никого нет». O karı baktı dolayısında da dedi: «Hiçbiri kalmadı». В таком случае я тебя не осуждаю. İisus dedi: «O zaman bän dä seni kabaatlamêêrım. Иди и только постарайся больше не грешить. Git, da başka günah yapma». Итак, это произведение, как я уже сказал, Дмитрия Поленова. Nicä bän söledim, bu resimi yazdı Dmitriy Polenov. Имеет два названия. «Кто из вас без греха?» Onda var iki ad. İlk, «Kim sizin aranızda günahsız?». И второе: «Христос и грешница». İkinci ad, «Hristos hem günahker karı».